Dɣi nella i tazart n Iɛerraḍen g ubrid n Buyjimal, i lqiyada n Muḥa U Ḥemmu Ẓẓayani, nna iḍfar i lɛamala n iqlim Xnifra. Nkni nella i lkuri nna illan i yigawn n jemɛiyat Badail. Ljemɛiya-ad ntat ay gan icirran nna ɣ tella ccahadat tikswatin zi licence s afella. Lmecruɛ-ad nta ay d-itwiggan ddaw n uɛawen lmubadara lwaṭaniya n tnmiya lbacariya. Lmecruɛ-ad nbda-t i ccher 9 g 2012, tabaɛ n lmecruɛ lufuqi n l'INDH, numẓ di-s 112 mlyun santim, tca lmubadara lwaṭaniya 70%, ljemɛiya n Badail tca 30%. G umzyaru, amunna da ttini lmubadara lwaṭaniya, iɛjjin a tusɣan s les normes n ṣṣefqa. Ṣṣefqa nna icarken setta n midden, nna itḥaḍer setta n lmuqawilin, tḥaḍer llejna lmaḥelliya zi lmubadara zi ṣṣulṭa lmaḥelliya. Item ixtar lmuqawil nna inasbn ccuruṭ n wad yaḍnin. Iɛjlin la ttusaɣen, iɛjlin, ameẓyan ur irẓin, i lkiluwat nna deg-s illan, i tasaɛt nna gi tusɣa, ad deg-s yili zi 240 kilu s afella. Cḥal ay tkan iɛjjin ɣur-k i lkuri ɛad aɣan dduɣ ɣ lbiɛ, ɛla laqel la tkan zi 3 cchur s afella. Walakin dɣi i nfukk ad ikrahat lmuqawil, iɛjlin la ɣur-k tkan 3 cchur i lkuri, ɛad aɣan nfeɣ ɣ ssuq. Amunna nna g umzyaru, lmecruɛ-ad, lmecruɛ lmubadara lwaṭaniya. Zg umzyaru. Nekni, lmecruɛ-ad la tgan icirran nna qranin nna ɣ tella zi licence s afella. Walakin ixṣṣa an tuseqsa, nɣd an nini, lmecruɛ-ad, is injeḥ ma xalli injeḥ, is ur injeḥ ma xalli ur injeḥ. Ddula ur tɣi kulc ad iga muḍaf. Ur tɣi kulc ad iwan yaḍnin. Nɛam lilmubadara. Nɛam lilictiɣal ddati. Walakin ay kul ḥact llan ɣur-s ccuruḍ-ns nna s ɣa najḥ. Lmuckil amzyaru ur ɣur-x aca. Lmuckil wis sin ur ɣur-x illi lkuri. Mani mci itga lmecruɛ? Tesɣid iɛjjin zi ssuq, crid-asn s 4 d lmelyun i wayur, ar-asn tessaɣd lɛelf zi ssuq, iden, midden snin lḥerfa-ya, rrebḥ-nsn iqella. Dab nekni Xnifra, la ntga, la nsxwi izyar. Walakin mani mci ɣa iy yuk, iqran 24 ɛam, ar ittḥuf i les facs, iɛayd-d ad inafs yuk ɣer tella tmazirt, yili ɣur-s lkuri, tella ɣur-s tmazirt, yili ɣur-s lkuri, yili ɣur-s lɛelf. La ssaɣ azger, ayugu la t-tessaɣ ljemɛiya s 1 melyun u 40, ik 3 cchur, itc 60000 n waryal, ad t-id-awi ɣer ssuq, mani mci ɣa ixad nafs xunna, icca s lɛelf-ns, iga-t i lkuri-ns, ɣur-s lbalans, iden kayen s lxaṭi. Lla ntterji lwizara lwaṣya. Ur da ntencar lxir, lɛamala d win yaḍnin, kuy iwqef zmam iɣi. Walakin lla ntjal dawr lwizara lwaṣya, wizarat lfilaḥa, ad aɣ-tɛawn. Ad ax-ti lmuraqaba. Amunna da tga lmuraqaba, l'audit d uyad, ixṣṣa lmuraqaba qbla nlawḍ ayna. Mani gi wḍn iɛjjin-ad? Manigan a ɣur-x yili wḍbib? Nɣda aɣ mc ur illi wḍbib ad yili ɣas tiqni. 10 yam, 15 yum. Nga ami ur nsin walu. Nkni icirran qran amẓn flus lmubadara, ixṣṣa ma ɣ asn taḥtn abrid. Ḥma ad isin ma ɣa yaɣḍn.